Eachainn, tha sinn aig an taigh agadsa. Agus càit a bheil sinn? Tha sinn ann am Beithe Chaisteil, an seo ann an Cape Breton. Seo an t-àite far an tàinig na daoine agamsa, nuair a thàinig iad a-bhos à Barraigh, ann an 1801, agus sheatail iad ann an seo. Agus tha eòlach air am facal sin gu leòr. Ò, tha. Tha. Dè tha siud a' ciallachadh dhut? Uill, tha mi a' creidsinn gu bheil gu leòr agadsa, chan eil rud sam bith a dhìth, tha gu leòr de bhiadh agadsa. Ach aig an aon àm, nuair a chanas tu, uill, tha gu leòr agamsa, uill, tha gu leòr 's a chòrr agadsa an uair sin. Anns a' Bheurla, chanadh iad plenty, no enough, ach plenty, aig an aon àm. So, nuair a chanas tu, bha mi a' smaoineachadh air sin, nuair a chanas tu, nuair a dh'abras tu, nuair a labhras tu am facal sin, tha thu a' cantainn dà rud san aon àm. Tha gu leòr agamsa agus tha poidhle agamsa. So tha thu a' cantainn an aon rud, gun a bhith a' smaoineachadh air. Dar an deach sibh ur togail. Ciamar a nochd siud às ur beatha? Uill, a-nis, tha sinn a' dol air ais, uill, meadhan na 60an, can. Uill, bha saoghal fada na bu shìmplidhe na tha an-diugh, cha robh marketing ann mar cho trom 's a tha an-diugh. Ach cha robh pailteas de sìon againne. Bha m' athair ag obair air a' phlant-stàilinn ann an Sydney, agus mar, bha e ag obair bhon tìde, ach cha robh pailteas againn idir. Bha gàrradh mòr aige, agus nuair a thàinig sinn suas an seo gu Beithe Chaisteil, chaidh mo thogail ann am Portage, faisg air Baile Sydney. Nuair a thàinig sinn an seo gu Beithe Chaisteil, bha daoine ri tuathanachas fhathast, bha bailtean fearainn ann anns a h-uile h-àite seo. Agus bha e gu math sìmplidh an uair sin. An ann gu robh mar a bha anns na 1900, ach bha daoine a' togail na bha iad ag ithe, agus a-mach à salann agus siùcar 's tì 's a h-uile sìon mar sin, ach tha cuimhn' agam turas, bha sinn a' dèanamh an fheòir, agus mi fhìn 's mo bhràthair Donnie, bha sinn shuas cuideachadh, toirt cuideachadh gu Dòmhnall, bràthair m' athar. Bha sinn shìos aig a' chladach, agus shìl gu bheil sandbar ann agus pòn an taobh a-staigh sandbar. Bha stoirm againn, 's ann, bha, co-dhiù, meadhan an t-samhraidh a bha. Agus chaidh sinn suas, mi fhìn 's Donnie, agus chunnaic sinn truisg a' snàmh air adhart air ais an taobh a-staigh sandbar. Air adhart air, bha ceudan dhiubh ann. Agus dh'inns sinn sin gu m' uncail. Agus rinn e gaff dhuinn, gaff dhòmhsa, gaff de dubhan mòr air cas, is air slat. Agus chaidh sinn sìos, agus bha sinn ag iasgach le gaff gu togail na trosg. Agus chan eil fhios agam, fhuair sinn 50 dhiubh no 100 dhiubh, ach bha gu leòr ann, thuirt m' uncail, bha siud gu leòr, fàg an fheadhainn eile, fhuair sinn gu leòr. Agus bha sinn a' dèanamh an fheòir, agus bhon a, na truisg, agus bha e a' cur salann orra is gan tiormachadh air raic agus a h-uile sìon, agus bhiomaid a' tighinn a-staigh le bàta feòir, agus ma bha e teth, teth, chan fhàgadh tu trosg a-muigh às a' ghrian, às a' ghrèin, tha e gu bhith còcaireachd an èisg an uair sin. So, co-dhiù, bha sinn ris a sin, agus bha poidhle de throsg anns an togalach eile. Rachamaid a-staigh eadar toirt a-staigh bàta, rachamaid a-mach sa bhàta eile, agus streachailte pìos cod, trosg, dhen èisg gan ithe, mar a bha, tha gu robh saillte, agus bha gu leòr ann, bha poidhle ann, fhios agad. Bha sinn a' toirt a-staigh feur, agus bha sinn a' toirt suas às an toll. Bha poidhle mòr de throsg anns a', mar a chanamaid, in the building, anns an togalach. Agus bha gu leòr ann. Cò bha ag iarraidh an còrr. Seadh. Agus an uair sin, tha cuimhn' agam turas, bha stòr ann an Eilean Òige aig Joey McKinnon, Joey 88, chanadh sibh. Agus bha seachdain ann, fhuair Joey McKinnon baloney a bha car beag, cha robh e mòr mar seo, bha e beag, gu bheil sin 3 òirlich de leud, fhios agad. Uill, a h-uile duine a' bruidhinn air a' bhaloney sin, cho blasta 's a bha e. Bha e diofraichte bhon a' bhaloney mhòr, fhios agad, so. Agus thàinig an naidheachd, ach cha d' fhuair iad am baloney fhathast, fhios agad, ach bha an naidheachd a' dol mun cuairt sa cheàrn bheag seo. Gun robh am baloney ùr agus bha, 's e am baloney eile. Ach dh'fheumadh tu fuireach gus Didòmhnaich nuair a rachadh tu suas gun eaglais. Nuair a tha 10 mìle, cha dràibheadh tu 10 mìle dìreach às a' bhaloney cheart, bha thu às do chiall, sin a dhèanamh. Agus thòisich na baloney beag. Agus dh'fheumadh e. Ò, a h-uile duine a' bruidhinn cho blasta 's a bha e, car diofraichte. Aha. Agus 's e rud beag a th' ann. Gu dearbh. Ach am baloney sin, bha rud prìseil ann an dòigh, cho bochd 's a tha, cho cumanta 's a tha. Agus bidh mi a' smaointinn air sin agus deagh chuimhne air sin. Bha e toilichte leis na bh' aca, is e. Bha, bha. Aha. Agus 's e beagan a bharrachd, bha, 's e rud mòr a bh' ann. Gu dearbh. Aha. Agus dè mu dheidhinn feadhainn eile, robh feadhainn às a' choimhearsnachd aig nach robh mòran, nach robh gu leòr aca? Ò, bha. Bha. Bha dithis bhràithrean, dithis, Caimbeulaich a bh' annta. Agus bha iad, chan eil seo an-diugh, ach chanadh na seann daoine, bha iad car nan Leaglaic, fhios agad. Agus, yeah, bha taigh aca, ach bha eagal a' bhàis orra ro theine, no 's gann gun cumadh iad teine san stòbh fad a' gheamhraidh, a' toirt eagal orra ro theine. Agus dhèanadh iad cupa tì, pota tì, agus bhiodh siud san a' bhàs. Na daoine bochd, agus bhiodh iad aig na taighean, uill, bhiodh iad aig, thigeadh iad gu taigh mo sheanar, fear dhiubh. Cha rachadh iad a dh'àite sam bith còmhla. Ach, so, thigeadh fear dhiubh, Jimmy Hector an t-ainm a bh' air, thigeadh e gu taigh mo sheanar a h-uile feasgar. Agus bhiodh tì ann is, yes, agus ceapaire no aran is briosgaidean agus fear eile, rachadh e suas. Tha mi 'n dùil thigeadh a bhràthair. Thigeadh Michael Angus, thigeadh esan gu taigh mo sheanar, agus rachadh Jimmy Hector suas gu Alec Neil R.'s. Ach an uair sin, dh'eug Alec Neil R. às deoghaidh bliadhnaichean. Agus thigeadh an dithis aca gu taigh mo sheanar, agus bha piuthar m' athar ann. Agus thigeadh Michael Angus a-staigh an toiseach. Agus rachadh e dìreach sìos gun a' phàrlair. Gun dèanadh e suidhe, tha e ag ràdh ann a bhith a' coimhead air an television. 'S e siud a bha e ag iarraidh, a bhith a' coimhead air an television. Agus cha robh e ag iarraidh còmhradh, na robh e ag iarraidh piocadh air, o, b' urrainn dhut beagan còmhraidh a dhèanamh leis, is o, cha bhiodh sin cur air gu mòr, a bhith a' coimhead air an television. Agus às deoghaidh treis thigeadh Jimmy Hector a-staigh, agus shuidheadh esan anns a' chidsin. Agus bhiodh beagan còmhraidh aig Jimmy Hector, fhios agad, but, ach bha iad ann a h-uile, h-uile, h-uile feasgar. A h-uile feasgar? A h-uile feasgar. Agus dheasaicheadh Jessie, piuthar m' athar, dheasaicheadh i sin tì a h-uile feasgar. Aran is càis a' goirid agus briosgaidean milse, rudan mar sin. Agus, yeah, bha Jessie a' cantainn turas goirid sin gu bheil sin car gràdh, ach bha Jimmy Hector gu math tinn co-dhiù sa gheamhradh seo, agus chaidh i ann a h-uile feasgar, coimhead às a dheoghaidh, às deoghaidh a h-uile sìon a dhèanamh, rachadh i ann, coimhead às a dheoghaidh mar a bh' ann, fhios agad. Well, yeah. Nach i a bha còir? O, bha. Yeah, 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 yeah. Agus cha do rinn i gearan turas. Cha do rinn. Cha do rinn i turas, o, you know, tha seo oir, no, no, no. Bha i ann, bha i a' dol. Chan eil iad a' dèanamh. Aha, yeah. 'S e. Yeah. 'S e, tha e laghach. Yeah.